राम राम सा कैलाश जी। राम राम सा, राम राम सा। तो आज आप दर्शकां ने की बात सुनावला सा? मैं आज दर्शकां ने सा, पहली बात तो दर्शकां ने घणा घणा म्हारा राम राम। और मैं आज दिनमान री दर्शकां ने बात सुनाऊं सा। सुनाओ। तो कई हुयो सा के हरीश जी, सूरज और दिनमान ए दोनों ही आपस में मिल गया। हाँ। अबे दिनमान तो कहवे मैं बड़ो और सूरज कहवे मैं बड़ो। अबे दोनों में हरीश जी वाद विवाद होय गयो है। अबे वाद विवाद हो जना में दोनों ही करे, वो तो कहे मैं बड़ो सूरज कहवे, और दिनमान कहवे मैं बड़ो। बड़ो हूँ। अबे वणां दोनां रो भाई आपस में न्याव कुण करे? ए दोनों ही आपस में विवाद करन सूरज भगवान कियो रे दिनमान, आपां यूं लड़ां तो भली कित्ताई दिन लड़ां तो आपणो कोई न्याव करे कोय ने। आपां कठी चालां गांव गोत्र में और कोई राजा महाराजा कनूं न्याव करावां और मैं बड़ो हूँ या थू बड़ो है। बीरो पतो तो बठे ही लाग। तो ए अबे हरीश जी, दिनमान और सूरज भगवान ए होळे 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 रवाने होय गया। अबे रवाने हुया ए दोनों ही बेवे, बेतां बेतां कियो, अठे राजा है, जको बहुत ही बढ़िया के न्याव करे, जको राजा कनूं न्याव कराय लेवां। ए सूरज भगवान और दिनमान दोनों ही भाई वे राजा री सभा में जाता रिया। अबे बठे राजा री सभा जुड़ियोड़ी हरीश जी, क्यूं बोतो बातां, एन एकूकी घड़ी लाग री। काढ़े। ए दिनमान सूरज जान भाई बे सभा में बैठ गया। दिनमान सूरज ने कियो रे सूरज, बात करे कनी, तू बैठ गो। सूरज कहवे तू पहली बोल। ओ दिनमान खड़ो हैन कियो राजा साहब, म्हारी एक अर्ज है जकी बात सुनो। ए राजा साहब कियो बोलो। दिनमान कियो मैं तो हूँ दिनमान। हूँ। ओ म्हारे साथ में आयो जको है सूरज। अब म्हे रास्ता में दोनों ही आपस में मिल गया। एक दिन मिल गया जण म्हां में हैगो वाद विवाद। हैगो। अबे मैं तो कहूँ, दिनमान कहूँ मैं बड़ो और सूरज कहवे मैं बड़ो। बड़ो। तो म्हे आपस में कही है, सूरज मने कहयो के भाई मैं तपूं तो मैं पृथ्वी परले कर देऊं। दिनमान मैं कहूँ भाई कोई रे जे दिनमान रूठ गऊँ, घाटो लागूँ तो बां ने ई मैं होना रा, चांदी रा, रिपिया रा कोयला कर देऊं। अबे म्हे आपस में यूं वाद विवाद करियो, जणे म्हारो आपस में तो कोई न्याव करे कोय ने। म्हे आपरे कन आया, जको म्हारो दोनां रो न्याव कर देवो। अबे सूरज बड़ो है या दिनमान बड़ो है? बड़ो। राजा हरीश जी बड़ो मन में विचार करियो है। के इण जागा दिनमान भी बड़ो होता है और सूरज भी बड़ा होता है। पण भाई सूरज भगवान है उगे, जे वो तपियो वे सूर्य भगवान तो भाई लोग एक ही मानखो रेवे कोय ने। ए हरीश जी, सूरज भगवान ने राजा साहब बड़ा बताई दिया। बताया। तो ए दिनमान राजा साहब रो हरीश जी वो रूठ गया। राजा साहब रे वे दिनमान घाटो लागणो सरू होय गयो। अबे रीसां बळता अबे दिनमान लागा जको घाटो ही घाटो लागे हरीश जी। केड़ो भी काम करे तो राजा हावों करे तो ही राजा रे उल्टी पड़ जावे। अबे हरीश जी राजा राणी मन में विचार करियो। कियो राजा साहब, आपां रे पहली आळी बातां रिवी कोनी है, एन कमाई आळो कीं साधन है कोय ने। नी एवे तो आपां ने वो राज उतर दे दियो। दिनमान आपां ने लागो फोरो आय गो। जको आपां अठूं कठी कमावण ने चाल जाओ। कमावण ने चालां जणे 2 रिपिया री मजूरी करां, जणे आपणो भाई पूरो है जाई। एन कमाई करियां बिना अठे तो राज में राज करां, ज्यूं ज्यूं घाटो लागे है। ए राजा राणी तो हरीश जी, ए महलां रे गढ़ रे ताळा देन राजा राणी तो बठूं रवाने होय गया। ए अबे 61 62 लफा कलिग तर काती पचे मिंस, तरणाट बोलता ही दौड़ा। अबे राजा राणी कदेई हरीश जी, राणी तो बारे गियोड़ी कोय ने है। अबे राजा साहब भी लोगां रे कनूं काम करावता, गिद्दी माथे बैठा रेता, कोई बात री कीं कमी ही कोय ने। अबे अणूतो तावड़ो तपे, डील कुमलाई जे हरीश जी, डील मांय शरीर में पसीनो होवे, एन पसीना रा रेला बेवे दोनां रे। बेवे। पण भाई दिनमान भाई फोरा आ जावे, जण बातां हो जावे एड़ी। अबे हरीश जी, ए वेतां वेतां काठा काया हो गया। ए कियो रे कोई बढ़िया दरखत आवे, जठे आराम कर लेवां। ए हरीश जी, बढ़िया बड़ पीपल देखियो, न कियो रे छाया बड़ी गहरी है। अठे बैठां 5-10 मिनट जण कीं आराम आय जावे। ए हरीश जी, बी दरखत कने जान राजा राणी बैठा। बैठता ही बे दरखत हा जको बे काईठा करने अलोप होय गया। ओ राजा कियो राणी, देख दिनमान घाटो आयो फोरो दिनमान, जणे देख दरखत हा न जान बैठा ही कोनी, न आपणे तो अठूं अलोप होय गया है। जणे हरीश जी एक दूहा में कियो के दिन पलट्यां रा दोष, दूधां रा पित्त पड़े, सीरो ई संधि सीज, सीरो ई सर्दी करे। करे। तो दिन पलटे जणे कह नी भाई, सीरा जेड़ो तो कोई की हेवे ही कोनी। नी हेवे। जको सीरो ई सर्दी करे, ए दही केवे मान लो, ओ ई खराब हे जा, दिनमान फोरो आवे जणे सगळी बातां भाई फोरी हो जावे है। ए उकर भाई हरीश जी, दरग दागा घी परा, जणे ओरूं राजा राणी रवाने होय गिया। आगे जावे हरीश जी, एन राजा साहब, राणी साहब ने पाणी री तिरस लाग जावे है। पाणी री तिरस लागी, एन राजा ने राणी कियो, राजा साहब, तिरसां मरतां रो जीव जावे। जावे। कियो राणी, कठी कठी भगवान पाणी रो नाडियो है, तालाब है, आपां ने आगे मिल जाए। ए हरीश जी आगे जावे, तो अबे वो पाणी रो वो नाडो तालाब दिखे, एन कियो बठे राणी आपां आलां, जठे पाणी पी ले आवां। ए हरीश जी दोनों ही खाता खाता बिया जावे एन पाणी रे मांयने पीवण ने हाथ घाले न भाई भगवान री दिनमान फोरो। हरीश जी वो तो तळाव भाई वो तो कांई ठा कठीने जातो रेवे। आल में ढोई को तळाव तो। ढोई को। ए राजा राणी केवे, ए राजा सा, इणूं बत्तो तो घाटो आवे कोनी, एन दिनमान आपणो फोरो काठो ही आय गियो है। अबे आगे जावे हरीश जी, जाता जाता एक राजा री नगरी में जाता रेवे। बीं राजा री नगरी में के 40-50 आदमी के भाई मजदूर काम करता। बे काम करे, ए राजा राणी बठे जाता रेवे। ए राजा राणी जान कियो रे, म्हाने ही भाई मजूरी लगाय देवो। ए कियो भाई मजूरी लाग जाओ, एन म्हे कहते ही मना करां हां। ए राजा राणी कियो मजूरी तो लाग जावां, पण भाई म्हाने देनगी कांई देवो? देवो। ए कियो, ए देनगियां देणी म्हाणे हाथ है कोई नी। देनगियां देणी राजा रे हाथ है, जको आप राजा ने जान पूछ लेवो। ए हरीश जी, राजा राणी दोनों ई बे बहीर हिया, जको राजा रे दरीखाने जाता रिया। ए जान राजा साहब ने कियो, राजा साहब, अठे मजदूर काम करे, जको भाई म्हाने ही मजूरी दे देवो। ए राजा साहब कियो सा, कोई बात नहीं, आपने म्हे मजूरी दे देवां। कियो जणे बोलो राजा साहब, म्हाने काम कांई करणो? जको म्हाने भोळाय देवो। कियो सा, आपने तो काम करणो है, अठे जंगळ में जाओ, जको लकड़ियां री भारी ले आओ। एन आपरे घरमू है, जकी म्हारे गायां है, ए गायां री दुआरी करो, एन बच्छां ने एक पाड़े बांधो, न पोटा फूक करो, एन ओ काम थां करियाई जाजो। जको मैं थांने जुड़ी जेड़ी मजूरी दियाई जाऊं। अबे हरीश जी, राजा साहब तो के अबे जंगळ में जावे जको लकड़ी री भारी ले आवे। एन राणी बठे गायां दुवे, फूबाईदो करे, बिलोवणा करे। एन आपरे बाग बगीचा में आछी तरह बठे रेवे। अब बठे महीना रिया, 2 महीना रिया, 4 महीना रिया, 6 महीना होय गया। अड़नो हरीश जी वैशाख रो के महीनो आयो। आयगो। वैशाख रे महीना में बाई बहनां बड़ पींपळ सींचण ने जावे। जावे। ए बाई बहनां बठे राजा रे बाग बगीचो हो, ए बठे इज बड़ न पींपळ हा। हा। तो हरीश जी पहली आळी टेम में बड़ पींपळ भाई कम इज लाधता। लाधता। अबे जको देखो आपने पींपळ बड़ जगह जगह लोग लगावे पौधा जको आपने मिल जावे। ए बाई बहनां हरीश जी बगीचा में आवे जको बड़ पींपळ सींचे। सींचे है। पाणी लावे घड़ो पींपळ में कूढ़े और बड़ ने ही भाई बड़ ने ही पाणी पाय देवे। एन बाई बहनां आवे जकी बठे पींपळ रे बड़ रे हेटे बैठ एन बढ़िया भाई कहाणियां धर्म नीति री सुणे। सुणे है। अबे बठे ओ काम चाले, तो एड़नू हरीश जी बा बठे राजा री राणी रियोड़ी बा गायां री मान लो रुखवाळी राखे, गायां दुवे, बछड़ां ने आगा पाछा बांध दे। बा ई मन में विचार करियो। करियो। के अठे बड़ पींपळ अठे बाई बहनां आवे न बैठी रेवे, रोजाना ए कांई बातां करे है? जको आज आंने पूछ लेवां। आ परी गी बी हरीश जी, बे बाई बहनां आगे कोई कहाणियां सुणावती। सुणावती। ए कहाणियां कई आगे कह दी, पूरी हेगी, लारूं ओरूं एक दिनमान घाटा नफा री बा बात सुणावे। सुणावे है। आ जान कियो, ए बायां, थां बड़ पींपळ ने पाणी पावो, एन बातां करो, एन कहणी कांई कहाणियां सुणां। कियो म्हे तो बाई पहली दो चार कहाणियां तो कह ली, अब म्हे दिनमान घाटा री कहाणियां सुणां। जको अठे बैठियां जको म्हे कहाणियां सुणां। सुणां। आ कियो बायां, नी हेवे तो मने ही थांणी कहाणियां सुणाय देवो। कियो बाई बैठ जा, एन गुड़ लिया, काचा चीणा लिया, एन म्हारे कने बैठ जा। जको थूं ही कहाणी सुण ले, अब थूं जे सुणे तो म्हाने कांई जोर आवे। अबे हरीश जी, बा म्हैं काणी सुणे तो अणनूं दिनमान राजा साहब रा पाछा हवा होवे। होवे। तो अणनूं काणी सुणी, काणी सुणावण वाळी एक ब्राह्मणी ही जको बा घाटा नफा री वा दिनमान री काणी कैवे। कैवे है। काणी कैवे जणां वा राणी पूछणी आई, गो राणी हूँ पूछ लियो। कियो, आप म्हने आ काणी तो सुण ली, पण म्हैं म्हारे अठूं घरे जावां, जणे म्हैं कांई मान लो काणी विधि हुणां और आगे म्हैं कांई करां? कियो, आप जाओ आपरे घरे, जणे गुड़ और चिणा एन हवा किलो लाजो लाडू। लाजो। जको आपरे गांव रे मांयने कोई मंदिर हेवे देवता रो। हेवे है। बठे आप जाता रेजो। जको बठे जावतांई देवता रे मंदिर मांयने एक लाडू डावे कंवळे रख देजो देवता रे आगे। और लारला लाडू जीवणे मान लो मेल देजो। एन बिण बाद में आपरे हाथ में गुड़ है, ए चिणा है, पाणी रो कळसियो है। अबे वो डावे हाथ आळो लाडू है, जको कीड़ी नगरो है, जको कीड़ी नगरा माथे जान भुरकाय देजो। एन बे जीवणा आळा लाडू है, जको कंवारी किन्या आवे, जिकां ने बांट देजो। जको थारे कोई बात री कमी रेवे कोय नीं। ए हरीश जी, ए ऊं काणी सुणे, एन अणनूं के भई वो वीरे घराळो राजा साहब, अबे वो लकड़ी लेन बठूं रवाने होय जावे। अबे लकड़ी लियां-लियां आवे हरीश जी, ए लान राजा साहब रे बठे दरीखाने नाख देवे। बा लकड़ियां ही जको हरीश जी, होना री लकड़ियां बण गेवी। अबे होना री लकड़ियां बणी हरीश जी, इन राजा साहब कियो, रे भाई, कठी चोरी करी है, कठी चकारी करी है, इतो होना रो भारो कठूं लायो है? ओ कियो सा, म्हैं तो चोरी करी न कोई चकारी करी राजा साहब। म्हारी जको लुगाई है, राणी है, जकी दिनमान घाटा नफा री बात सुणी। सुणी। बी बात सुणना रे कारणो ए सोना री, मान लो, ए लकड़ियां बण गिवी है। तो एड़नो राजा साहब मन में विचार करियो, वाह भई ए भगवान दिनमान, एन थारूं मोटो कोई है कोय नीं। ए बठूं राजा राणी आ जको हरीश जी, बे बठूं आपरे कियो, अब म्हैं म्हारे हवा दिन आयग्या दिनमान, अब म्हैं म्हारे घरे जावां। राजा कियो, भाई आधो भारो है ओ होना रो, जको आधो आप अठे म्हारे राख दो, आधो आप ले जाओ। अबे हरीश जी, ए पाछा बठूं रवाने होय जावे। अड़गड़ां बड़गड़ां, अड़गड़ां बड़गड़ां, ए आगला धरम रा, लारला पाप रा, हपीड़ बोलता ही दौड़ा है। अबे जावे, जातां-जातां हरीश जी, पैली आळी टेम में कठे कांई भाई साधन हा? हाँ। ए पैदल बेवे, पैदल बेवतां-बेवतां हागेई के हरीश जी बठे बे नाडी तळाब हा। हाँ। तो वे पाणी पीवणे लागा, जणे वे भाई अलोप हेगा। हेगा। एन दिनमान हवा आया जको बठे पाणी पीवणे काच बरगो पाणी बाणा गियो हो। राजा कियो, देख राणी, आपणो दिनमान हवा आयो, जणे देखो नाडी निवाण उण टेम पाणी पीवणे लागा, जको आगा हे गिया। एन आज देखो ए नाडी तळाब भरिया है, क्यूं पूछो बातां, काच बरगो पाणी है। ए दोनूं हरीश जी पाणी पी जळ देवता ने याद करन आगे रवाने होय जावे है। ए रवाने हुया आपरे पाछा गांव ने आवे। तो आगे हागेई जागा वो दरखतो बड़ पींपळ। एन बे देखे तो हरियो बाग लागोड़ो हरीश जी। लागोड़ो है। एन राजा कियो, देख राणी, आपां ई मान लो दिनमान खराब हा, जणे आपणे दरखत ई आगा जाता रिया हा। एन पाछा हागेई जगह आया जको अठे तो हरिया बगीचा लाग गिया है। तो हरीश जी, ए राजा राणी पाछा आया। और राजा राणी आवे आपरे आया जको गुड़ और काचा चिणा मंगाय लिया। अबे काचा चिणा मंगाय लिया, बैसाख रो हो महीनो। हो। 7 दिन तक के दिनमान री काणी सुणी। सुणे। 7 दिन सुण हवो किलो लाडू मंगाय लिया। अबे लाडू मंगा, अबे गुड़ चिणा, एन हरीश जी पाणी रो कळसियो लेन भगवान रे मंदिर में जाता रिया। अबे भगवान रे मंदिर में जान लाडू एक तो डावे कंवळे देवता रे मेल दियो। लारला लाडू हा जको कई जीवणे मेल दिया। अबे जीवणे मेल बे गुड़ चिणा एन पाणी रो कळसियो एन देवता ने भगवान ने याद करिया दिनमान ने, के भगवान म्हारा दिनमान गिया जणे म्हाने कीं हो कोय नीं हो। अबे आपरी मरजी वी है दिनमान, जणे म्हाने सगळी बातां होय गेवी है। तो हरीश जी, बे जको एक लाडू हो जको तो राजा री राणी कीड़ी नगरा माथे हींचन आय गेवी है। लारला लाडू हा जको कंवारी किन्या ने नैनी मोटी ने बांट दिया। तो हरीश जी, राजा साहब रा पाछा दिनमान घरे आय गिया हा। तो राजा राणी ने एड़ा ज्यूं दिनमान तूठा, ए जको भई, ए सगळा ई भई सारां ने ई तूठ जाजो, हगळां ने ई। तो राजा साहब रे भलो करियो दिनमान जेड़ो सगळां री कर देजो। तो म्हैं हरीश जी आपने आ दिनमान री बात सुणाई सा। धन्यवाद सा कैलाश जी। तो आप लोगों ने आ बात केड़ी लागे, आप लोग भी म्हारे लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और राव जी सरस्वती स्टूडियो चैनल माथे सब्सक्राइब करो ताकि और भी एड़ी बातें आप कन आ सके। धन्यवाद।